Ciɛ man anath. Cikɛ gaat guic. Ala ti ba thuk situation ni. Nyiŋ nyuɛnɛ ti cikɛ jek rɛy ci tekä. Lakin cua guic ci nyaada cɛ cuɔp. Mi guic ci gat mi kual anaŋ kä gaat. Kual anaŋ kä mɛn. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ nyal. Mi dee ti nyiɛt kä. Cɛ jaŋ ŋäcɛ. Dee jana thiaŋ mal. Na thiaŋ mal. Okay. Dee mal di na. Cɛ kɔc in any way. Dee na rɔ diɛl la dolong. No, I think Ŋäc kɛn kɔn. Ŋäc kɛn kɔn. Yeah. Te kɔn kɛ audience to jidin to wo ban bo. Yeah. Baran bi kan ciu na kɔn ŋa ja gombi. Yeah. So wala like, de kɔrɔ jɛ kui ta kun. Ta kun. Wala guar gat kɛn a kuɛn ŋa yɛ mɛ ni dit. Oh, man, I'm at 17 years ba lo kun, I'm at 45. Di 45 tɛrɛ lɛ di. 45 yɛn, bro. 60. Yeah. 60. Kan kula yang ŋa duni. Yeah. Kan ci o kɔn lo no te mɛ lɛ lor. Yeah. You are just saying. Ɛn mɛn de kɔn a kap chong. Tiŋ dee kɔrɛ kui̱dɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛmɔ dee guic thin ɔ kuɛn kɛ nyamɔ ti run wal barɔ dee ti 40 something. Gɛ yɛ ci cuɔ̱ŋ. Ɛn ɔ ba ran kuɛn ram mi di̱i̱t. Ci mɔ gɔaa. Cɛ gɔaa. Kä ni ti la kuɛn kɛ. Yeah. Tɛ cɛ tuɔɔk kä do̱ran lo̱ŋ kɔn wɛrɛ wä la kɔn gat la kɔn ka ja kuɛn kɛ ni ti dit. Yeah. Nɛ mɔnɛ kä guecdä kualɛ kuec mi ɛ daŋ wanɛ ki la yio̱w anaŋ nana kä wä ba gat la kä cu kam ni ti dit. Kä ci cuɔ̱ŋ nɔ dee gat dee kam ram mi dit. Yeah. So guecä yɛ jiäkä. Kä ta̱a̱ cä car kɛ canɛ jɛ kɛ mi gɔaa. Yeah. Ci cuɔ̱ŋ ɔ di gat dee kuɛn ram mi di̱i̱t mi ca mi leny kɛ rot in kɛ run ɛlɔ̱ŋ. Yeah. So canɛ min ruac thin canɛ. Man canɛ tiɛn kɛ ko guar ca bi guiny tuŋ guar kɛ rɔ mɛ wuni kɛ wuni. Wuni, yeah. Min jɛ kɛ la gudɛ thin lɔŋ ɛn mɛ nɔ. La wun ti tekɛ mɛt kɛ dɛl gaat bina kuɛn nɔ. Kɛn a kɛn ti problem, I guess. Ko run kɛ binɛn run kɛ dɔŋ cikɛ wun dɔŋ lo ca guan tit. Dɔŋ ci tam dee kuɛn kɛ jɛ bɔn do mɛ cɛ yow lat. Bɛ yɔt kä Africa. Bɛ wee yɔ bro. Ani gɔrɛ kuɛn gɔrɛ cek. Gɔrɛ cek. Gɔrɛ cek. Yɔ mi cɛ ben. Dɔ̱ŋ mi te nyam mi ca nɛn ba kɔ family nyam mi. Ba family ba kɔ direct kɔ family cɛ bɔ kɔ nyam. Ba kɔ kɔn biɛn ka. Nyal yɔ ba family de mi ci na rɛy kɛ jɛ ba jiɔ ji̱n ci te kuën. Nyal jɛ te go̱r mi nhɔk. Do but ma jiɔ te kuën wä lo̱k jɛ yɔ ba car ki family ko family bi na ben kɛ tuŋ yɔn. Ya lo̱k te lɛt ci kuk ta kuɛ nyɛ. Jɛn. Ya. So mi cin mɔnɔ, I think problem ni di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛn ila bina kuɛni. Ku gat ti la bina kuɛni ri ni. Ci fi la guth in dɔŋ di ran kuɛ ram mi di̱t. Di ran kuɛ ram mi di̱t. Like, to be honest, thilɛ ram mi tɔt mi dee tekɛ feeling ram mi diak guan mi dee dam ni jɛ. I think we all know that. Thilɛ. Ya, cɛ di thilɛ mɔnɔ di tekɛ feeling ram mi di̱t mi ci dɔŋ. Question kɛl la wä dee. Ko ŋi̱ gua bi thin a wut mi ti guar thin ti ri ni nyam ba bi gor ko. And then the same generation. Like the thing is, gua mi thin a bi dee no. Yes. Gua na ko ba no ko be ke nying na. Ya, cɛ ben kɛ yio̱w. Cɛ ben kɛ yio̱w. Cɛ ben kɛ yio̱w gua mana ka dɔŋ nak ba ma. So bi gat yo bi to mana yo. Na mo yo ala man ko la jek thin yo. Nyal mi ci ku kuɛn yɔ cɛ iku nhɔk yɔ. Bɛ wä tekɛ ala go̱o̱r mi ti kɛn kɛl ci kɛn bä dak. Obviously. Bikɛ ti kɛl. Gap cɔla mi ci kɛ ti kɛl go̱o̱r ni mɔnɔ. Yɔ dɔŋ mɛ ŋar mi la lɛt la lɛt diet mi. Bɛ yɔ baka jɛgɛ bi kɛn bɛ na share kɛn gar mɛn kɛn gar igo̱o̱r. Ko jɛn mi kuɛn jɛ ca kuɛn jɛ to inhɔk wut mi. Kuɛn ni like lo lɛ di ci lɛ ni kɛ ŋa̱t kɛ family. Tɔpɛ dam mi gurɛ mi gat. Yeah. Lɛ ci lɛ ni family kɛ ko lok ko family let down. Yeah, so I think mi cit gɛrɛ. Ɛn ta ko gɔr kɔn wa lat kɔn thɔk. Kä ma lat kɛ thɔk. Ɛn dee ɛn bi diɛɛr ko ŋa̱c ɛ bɛ teni ti ŋuan bɛ affect. Amɛn ɛ lat ɛnɛ nɛmɛ tëëkɛ affect tɔk ti ŋuan te yɛra pɛn na. Ɛ thɔk la ɛ lat kä rɛy rɛk yi kɔn cuɔp tɛnɛ mi tëëkɛ yio̱w di mɛ go̱o̱r lɔcdu di kɔk di ti dial lɛ kɛ kɔk. Yeah, money tɔk. Money dee kɛn ni nuŋ mɛ go̱o̱r lɔcdu jɛ. Ɛŋ ji̱ dɔaŋ kä ci rɔak di nyam a go̱o̱l lɔc di jɛ. Kɛl jɛ nɛ gat mi ca kuɛn ram mi di̱i̱t kä ci lɔcdɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti la yɛrɛ kä jɛ. Mɛ nhiam mi ca i̱ kuɛn ŋot i̱ kuɛ ram mi di̱i̱t. Lɔc i̱ ca puɔth kä bɛ i̱ cu cip kä ta̱a̱ nyiɛɛt kä mi di wä thi̱n. Lɔc i̱ du ca yor nyiɛɛt kä bi cu wä ni jɛn mɛn kä. Kɛn i̱ te nyiɛɛt kä gɔaa, kɛn i̱ ŋuɛɛdu, kɛn i̱ jek kä gɔaa, kɛn i̱ ŋar, kɛn lɔcdu, kɛn i̱ tɛth. Ba i̱ cu yor ni gua̱mu ba cu la̱th ni jɛ mɛn kä. Kä te nɛn i̱ run a gua̱a̱ ci raan dɔ̱ŋ thi̱n. Tëëkɛ ti la raan wee jiɛn raan kɛ wee jek ala rik rɛy tɛkädɛ kɛ ŋuɛɛdu. Mi kɛn i̱ lɛt rɛy ŋuɛɛdu du kɛn i̱ te dee guic i̱ di la̱t kɛ ŋuɛɛdu kɛn i̱ kä la̱t. Run gua̱a̱ ci wä dɔ̱ŋ thi̱n. La kɛ wee jek kɛ la̱t ti bɛc bɛc. La gaat la kɛ cuak jak kä wä ba kɛ cu puɔth kä wä bikɛ jiɛn ala gaatkä bikɛ nyiet bɛl bi cu wä ni kɛn mɛn kä. Nɛ mɛ yɛkɛ psychological la ka affect. Kɛ ɣöö ji̱n la cua naŋ kä ciaŋ mi ci jɛn ɛn tɔɔt run ku tëë thi̱n. Ba i̱ cu kuɔk ɣöö di a ciek mi guic i̱ gat mi kual anaŋ kä gaat kual anaŋ kä mɛn. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ nyal mi dee ti nyiɛɛtkä. Cä jaak ŋäcɛ kɛ experience mɛn i̱ ciaŋ cä jaak ŋäcɛ. Kɛ ɣöö jɛn kulɛ jiɛn ɛn kä ɣöö dee kulɛ ka̱m ni ɛ lät cieŋ dee lät cieŋ dee kɛ kulɛ ŋa̱c dee kɛ kulɛ kɔn master. But ca cu ka̱n ɛ kuam mɔ ɛ kɛn ɛ lät dhuaar ɛn kɛn ɛ master. Cua cu naŋ ni ɛ kä ɣöö ba ɣä ciek la nyuɔ̱ɔ̱n i̱ di la cua ɣä tëë thi̱n. Kɛl la wee tëëkɛ disadvantage la wee nyoth ram mɛ kɛn a nyal. Kɛn a nyal, ya. Kɛn a ŋɔak kɛn a kɛ ŋa̱c a gɔaa. Bi ji̱ cien ti wundɛ bi kɛ lo̱ te la̱t lɛl a wä ŋi̱i̱c ni kat a nyɔk kua la nyoth in jɔɔl a lɛl kɛn. Cäŋ ni in guir kä wä dee ran ciek kɛ wä dee ran rɔɔd ji̱ mi dee di ŋɔak di kɛ la̱t dee tin di a buɔr kä ciek kɛn tin di a gɔy kä ciek ci kɛn kɛ lɛl a ŋäc. A cuɔ a cieŋ ni in kɛ ciaŋ mi mam mɛ mɛ ni jɛ bɛ mam mi ni ci mi gɔaa ni mi ci cuɔ̱ŋ. Lot rɔ kɛ wä dee kuan a kap cuɔ̱ŋ dee a gat tɔt a ca kuɛn. Ram mi di̱i̱t a gua̱a̱ ŋot ɛ kuɛ. At least mi kuɛn kɛn a tut jut da̱a̱ ŋuan kɛ tut jut dee ŋa̱c kɛ ni te ni i̱ di̱t. But ji̱ mɛr kɛmɛ la ben ni kɛn ba bi mɛŋ ni ɛn kuat a tɔt kolo pa jiɛc ni rɔ. Bi kɛn ti go̱r a kuɛn kɛ ni tɔtɔrun problem bi o kɛn a experience kɛ jɛn ciaŋ mɔ. Bi cu ŋual jɔɔc kɛ pɛth bɛ yar kɛ rɛy ŋi̱th kädɛ kɛ jɛn ba cu cieŋ la ram mɛ ca ta̱a̱ ŋuɛt kädɛ ca gak rɛc. Thil mi jɛ jek ala mi gɔaa thi̱n nɔ bɛ jek ala side effect mi bi jek o. Kɛn mɛ go̱o̱r lɔcdɛ yɛ kɛn ɛ cuɔp a nyɔk. Raan ɛ gɔaa ŋuɔt dee kuɛ gɔaa bi nhok bi ŋa̱c. Ɛn nɔ go̱o̱r na rot yɛn ɛ mɛ la kɔɔt dan go̱o̱r bi nyal wi̱i̱ go̱o̱r bi a tekɛɛl nɛ mi tëëkɛ experience kamɛ na rɛy tɛkɛ. Ala yɛ wɛ a jek cɛŋ kɛl ci ku dit ɔ nhok ni ci ni kɔn te thi̱n mi ca rɔ kɔn nhok kɔn ɛ ŋak mi ci ni kɔn te ni kɔn ɛ ŋak. Te te kɛ history cäŋ ram ci a dak jiɛk. But experience ci a kɛn rɛy nhok kä ci a cieŋ kɛl kɛ jɛ. Nɛ mi ci kɛn a jɛ kɛ gat tɔn ko la ben kɛn ko ci cie man nath ci gro di liŋ thɔŋ mi bab juŋ ni ca i̱ jɛ kuɛn. Kɛn ɛ nhok kɛn ɛ experience kui̱ jɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ nhok i̱ mi tɛth. Ɛn ɔ dee na te rɛy nhok kä ɛn ɔ dee na te through bad. Kä dee naat a thi̱n bä kɛn kä ŋa̱c. Kä nhök ɛmɛn mi ci raan kulɛ tɛ experience thi̱n a ciɛ ŋa̱c ɔ kɛ nhök a naat dee nhök pa̱ny. Jɛn ɔ bi na wä rɛy jiäkä bi na wä rɛy gɔɔykä bi nhök bɛ te thi̱n bä nɔ ti diaal a ka puɔ̱n nhök. Gat mi kɛn kɛ experience tɔtɔ kä ca kuɛn i̱ jɛ run. La nhök la iwɛ jɛ kɛ lam bec bec. Ɛ nyɔk mɛn jɛ kɛ la problem ɛlɔ̱ŋ. Ma la gaat ŋɔ la kɔn bin kɛ yɛn yɛn bɛlɛ kɛ lɔ̱ŋ gaat yɛn la ŋɔ la kuɛn kɛ kɛn kɛl. Ciɛ man anath cikɛ gaat guic. Ala ti ba thuk situation ni nyiŋ nyuɛnɛ ti cikɛ jek rɛy tɛɛkä. Lakin cua guic ci nyaada cɛ cop a kua jakä gua̱a̱ bɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ bɛ kɛ cu rɔm bɛ ciɛ man bɛ kɛ cu rɔm bɛ te naath bɛ kɛ lor. Nɔmɔ ɛ wrong mentality ci cuɔ̱ŋ. Gat cia dee yak gua mi ci lɔcdɛ yɛ go̱r kɛ kui̱ kä bɛ cuɔ̱c cieŋ bɛ lɛl. Bɛ thuk ci cuɔ̱ŋ ɔ nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ. A gat a ca yak kɛ bɛ cuɔ̱c cieŋ bɛ kulɛ lɛl. Bɛ thuk nɛ mɛ jɛn mentality la te wi̱n nath mi ca ram a te yom mi ca cu nɛn. Ba gat ba cu thot kɛ buɔ̱m lo̱k kɛ jɛ wala nhɔk kɛ jɛ ba go̱r kɛ ba kɛ ci threaten ba cu jom mi yut kɛ den a ŋak. Ci nɛ bɛ go̱r la na cum ni kɛ rial lam ni la gat la lam kɛ la jiök mi ci ruacdɛ ci bi lɛŋ kɔn dieth ku mi nɛ mi tɛnɛ. Thot kɛ gat wä diɛ ji̱n ci nɛ yio̱w nɛn. Ko yi nɛ yio̱w nɛn bikɛ rik dhɔaran bi kɛn kɛ thuk. Ko ka ram mi nɛ mɛ jɛ kɛ jɛ lam bec bec alɔŋ la gat la kɛn cua feel sorry ci kɛn lɛ la go̱r dek ci man ko gat mi ca mam kɛ riet dit ni dit. La cua guic ɛ dɔŋ a jɛn tëk ma naŋ jɛ thin. Bi gat cɛ bɛ la go̱r a lat ni ma go̱r lɔcdɛ yɛ bɛ cu go̱r a lat ni ma ci ciɛ ma rɛ lar. Ma go̱r ciɛ ma rɛ ba cu jiɔ guic cuɔc guɔr ko guic cuɔc muɔr. Ɛn tɛ mi ca i̱ kuɛn wut ɔ gua ma tɛ cikɛ nɛ tëk tëk gua. Nɔmɔ nyuɛn ɔ beni. Gat kɛn Kuoth jakä bɛ wä fix problem kun. Yɛn mi cia nyuɛɛr rɛy tɛkɛ kɛn ya dun laŋ rɛy tɛkɛ. Cua nyuɔndun ɛmɔ. Cua jɔ kap wi̱i̱ gat kɛ yɛ jɛn la solution. Ci cuɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ŋ. Ɛn ɔ bia gat bia wä lɛ la solution rik ni kun. I̱ bia gat bia kulɛ kɔk gua̱a̱c ci wä gɔ̱r. Nɔmɔ ni run mi ŋun wä cu wä tuɔkä nɛnɛ jɛ. Ɛn min can gat ɔ bɛ lɛ jɛ nɛnɛ jɛ. Gat mi ca kuɛn ram mi di̱i̱t. Cɛ nhok ɔ go̱o̱rɛ daa te thi̱n cɛ bi jek. Cɛ bi jek nhok ɔ mɔ a cäŋ daa go̱o̱rɛ daa te kä romance kɛn cɔwdɛ. Cɛ bi jek ko̱n amɛ ram mi lɔc thɔk kui̱cɛ romance. Cäŋ a liɛk ɛ wä dee raa liɛk ɛ ko raan mi ti̱i̱ kɛ cɔwdɛ bi rɔɔd liɛk ɛ jɛ. Bia jal kel. Bi ŋa̱c ti̱i̱ kɛ cɔw mi thok mi dee raa rɔɔd liɛk ɛ jɛ. But diɛn ti ti ni. Kɛ ti lɔcdɛ thok ci raa rɔ dee liakä. Mɛ ku inɛ nɔ yɔ mɛ ku kɛ jal cäŋ jäl kɛn cäŋ la mi kɛn wi̱i̱ car. La nyal la cua la nyal la cua ti nɛm bɛ gua̱n dit bɛ ku lɔ ti kɔɔr. Tɛ la romance ɛ thin. So na mɛ na la gat la kɛn a feel boring ci kɛn a jɛ kɛ okay na mɛ ci nhok. La kɛn a jɛ kɛ ci nhok na mɔ. Ko la kɛn cua gui̱n yɛ diɛt na mɛ tɛ la nhok na kɛn nɛ na nyiɛ manɛ ti ri ni kɛ. Tɛ kɛ nhok tɛ kɛ rɛy nhok mi cɛ kap. La thɔɔr ran kɛn boyfriend bɛ nɛn ran ca na ran rɔ boyfriend ci na mɛ tɛ. Bi gat bi lɔcdɛ bɛ cu tekɛ ŋu bi lɔcdɛ bɛ cu tekɛ mi tëë mi woŋ thin mi jɛ kɛ la mi ca certify kɛ jɛ. Ɛ kɛl nɔmɔ ni la gat a kɛn a jɛ kɛ la ŋu kɛn a jɛ kɛ la problem. A nyɔk tëë kɛ la ɛn cua naŋ thin. Cäŋ a lifestyle a go̱o̱r ɔ dee cieŋ jɛ cäŋ ni la bieyni ma go̱o̱r ɔ dee bieyni dee la dhɛ la gua̱n di̱t. Kɛ old mentality la gat cua thotdɛ ko bɛ bɛ la ni nyiŋ old people thin. Ci gua̱n di̱t lɛ la nhɔk dee gat dee la kam freedom dɛ. Dee la kam ɣöö lɛn ni te go̱o̱r rɔy de kɛ ko ŋot dee la gat. La kɛn run kiɛn la kɛn kɛ cua pɛr kɛ run gan a diɛn. Ba cu tiey ni gat kä run nɛn ti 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 ba cu sick ba cu mani kɛn biey ni ba cu dictate ba cu jok lɛ lɛn te ni na ci ji̱n ciek kin ma te ni. Cɛ freedom go̱o̱r a da cieŋ yɛ cɛ la jek. Bɛ gat bɛ ŋot te lɔc de ko ŋo te lɔc de kɛ diw rɛy kuɛn mɔ. Bɛ kuɛn bɛ cu question bɛ cu jek kuɛn mɛ ci jɛn go̱o̱r lɔc de cɛ. Ko ran mi ca in a ŋɔ mi ci jɛn go̱o̱r lɔc de yɛ. La lɔc la ɣööŋä mɛn gua̱a̱ bi cu cop ni kɛ ɣöö bi mi jiɛk bi lɛl bi cu la̱t. Bi duɔ̱ɔ̱r ba cu tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn cɛ tin go̱o̱rɛ tin dee raan kɛ jek rɛy nhöökä cɛ kɛ jek kɛ wut. Lar cu a go̱o̱rɛ boyfriend. Yɔ ba cu go̱o̱r boyfriend bi duɔ̱ɔ̱r ba cu tuɔɔk nɔnɔ. Cu duɔ̱ɔ̱r ba cu tuɔɔk bi gat a cu go̱o̱r bi nhök kɛ kuec miss. Kä ram mi di̱i̱t mɛ bɛ wä jek kɛ gat a tɔnɔ. Mɛn bi gat ba cu cuɛr tɔnɔ ba cu tekɛ boyfriend. Bi gat cu lɛt lam tekɛ boyfriend ba cu go̱o̱r a dhɔl. So nɛ mɛn i̱ tɛm. Mi kɔn guic kɔn mi ku kɔn kä root cause dee kɔn lar gaat tini. O ca tik den ca muc kɛ direction tet kɛ kui̱ cuc kɛ man tekä family. A jɛ naŋ gaat kɔ bikɛ ti dial wala. And then nuarɛ mi ci gat mi ca tɛn ɔtɛ mi ca wut lo̱k ca rɔɔdɔ kual kɛ dhol dɔŋ. La wee bɛl kɛn gat la wee lar nuarɛ gat mɛ cɛ ni dhol ci ni mɛ tɛn. Kɛn kɛn kɔn car dee raan mi wee kuɛn. Raan mi wee kuɛn ba lɔcdɛ ba thiec. Ba thiec ba jiök ni mɛ nhɔk i̱ mi cɛ lar ɛ nhɔk ɛ jɛ. A kua sɔpɔni but mi cɛ lar ɛ lo̱k ɛ jɛ. Cua jɛ captain ko̱o̱run mi wee duer lat dan. Cɛ bia accountable jɛn. Ko cɛ lar in kä tuk cɛ lar cɛ na go̱r. Mi cɛ lar cɛ go̱r ɛ gat bi respect. Nuäri te mi ci kɛn a ŋäc nuäri la kɛn a wä dia̱a̱. Ɛ gaat mi ca ben kä kuën thilɛ kɛ cuɔ̱ŋ. Daa lar ni dee na kuën nɔmɔ tëë thin wal kä nuäär tëë wal but nuäär tëë wal mi la kä na guic ɛ. Ci kɛn guic ni yio̱w mi lar ni thok. Nuäär tëë wal ci kɛn guic ni yio̱w. Nuäär tëë wal la guic kɛ ni sorry background ciaŋ nath kɛ ni ti gɔw. Kɛ ni ti thap wal ni tɔn ba gat cu jiɔp na kuën ɛ kɛ. Mi ci kɛ la lo̱k nuäär tëë wal ba wä a thar mi jiɛk. Ba cu wä a thar pɛn ba cu wä a thar mi tekɛ bɔr. A thar puɔ̱ny cɛn ci kɛn la gɔr bek kuën ɛ ci kɛn guic ni yio̱w ni wal. Kä ni wal la cɔc nya la respect. But mi tëëkɛ mi jɛ bɛ la objection mi ca nyam ca bi kuɛn ni tëëkɛ jɛ la kɔn bi ni ran ni ti ba jiök ni ti ni ci kɔn dee kuɛn kɛ ti kɔn kɛ cuakä ni ti ni kɛ ni ti ci gɔw thɛlɛ kɛ luth kä community ci na dee kuɛn kɛ a kɛn dee la lat kɛ. But nuɔr ti ti mi ca yio̱w jek thɛli right. Mi ca ŋa̱c yɛ ran mɛn kämɛ. Dee it duec ɛ cie muɔɔr dee kɛn juɔc ni dhɔl. Ba ji̱ lam bä dä. Kä bi kɛn lam mi ci lo̱k. Yeah. Bi kɛ la rɔ ci riaŋdɛ ci lɛlɛ. Ci yar. Ci riaŋdɛ ci yar. Wut mi kua mi la ben in dɛrɛ ko gaat ti te ji̱n lɛlɛ go̱rä kɛ bi wut bɛ rɔ go̱r kɛn nyal. La jiɛn in liŋ nɔ ca nyaŋ ŋak kä cɛ liŋ ca nyal. Ba yɔn yɛ kä. Kä nya do ca liŋ ca nyal. Ba wä pɛn ci kɛ guur thɔŋ mi kɛn mɔɔr ba bi jiɔŋ ji̱ jaŋ. Yeah. Ca in nuŋ. Nyɔk bun la gat dee kä muc kɛ ŋa̱t gat mi cia dap. Gɔaa bɛ tekɛ choice. Yeah, so ca bi lɛl ca bɛ muc kɛ ni kɛ ŋa̱t ca bɛ kap ran gidi thap. Ko ran gɔaa bɛ tekɛ choice. Ala mi ci nhɔk bi lar ca nhɔk mi nhɔk bi lar ca nhɔk. Ya so dee kä respect kan rol ko. Ko mi wi̱thin nhɔk ya run ci bi luny ŋa̱t na. Ɛ ji̱ mëëdan lɛ li ji̱ nhɔk. Ɛ ji̱ ni nhɔk ɛn, yes. Do mi wi̱i̱ wä lo̱o̱ mi ci na jiök inɔ kä cɔk bi yuk ithin. Run mi ci wä dak run or ci wä cit or something. Ya bikɛ jiök ca la̱r i̱ mëëdan kä tukdä. Gɛp thɔl la ɛ nyɔk bɔnɔ la guɔr. Guɔr kuɛn kɛ yɛ thi̱n guɔr kuɛn kɛ mi kuɛn kɛ ran. Bi ŋa̱c bɔnɔ ram bɔnɔ nhɔk ni jɛ. Ko can bu cit run. Ran ci ran cit kɛ ci dɔŋ cit. Ko tɛ sam ala guɔr thaŋ kin la jɛ ŋɛn kɛ dɔŋ kɛ online or something. So bi dɔŋ bɛ rɔc bi rɔc bi jiök to bi kuɛn or this or this. Bi jiök okay bɔnɔ. Jɔ bat mi dee ku lar kɛn. Ci kɔlɔ ni da kaŋ. Ci kɛn ɛ ti nɔ. Wala ni ti bɔnɔ la ta la lɛ dɛ ka. La ran lɛ dɛ bɛ ji̱ lɔŋ. Ta kɛ ciek kɛ ciek wala ti ci rɔ ni lot. Run mi ciɛ dak run dee jɔɔc bä ŋuɔra mi lɔc dee rɛ ciek. Cɛ jɛth lɔc ram mi dɔŋ mi lot rɛ jɛ. Dee ran tek mi jiɛk mi jɛk bä nɔ. Jɛn thɔlɛ. Yeah, so ti teni both side. Dee guic ala diɛn. Dee kan kap dee kan car thin bä ben ran to ben ba ca ji̱ ca nyam ca nyam ka ca jek ca ran bi kuɛn. Ci cuɔŋ nɔ mɔ nyɔ bä ka kuɔr. Mi ca kuila den ran mer kema. Bi yi ŋa̱c bä nä. Like bi ŋa̱c to ci rɔ kɔmit ram mɛ nä ben yi kuɛn. Nɔ ka jɛ. Ku run ni ca kuɛn nä ku kuɛn ci yi ci thing. Mi ca ɔth nä. Like a jɛn life. Gua wala jiɛk. Te ka duke. Bo tin nyin thin nɔnɔ. So ti ci tɔnɔ ma teke deke ni guic. Yeah. Jɛn ala namɛnɛ mɛn go kɔnɔ luɛ kɔn a ka jɛ wɔ diaŋ. Gat ɛ choice in a luɔt kɛ. Mi cɛ ben kä kuën a gat ca wok ram mi kuac kɛ. Sometime nuɔri tɛ a yɛ wok ran mɛ mi kuac kɛ cian ran. Kua jɛ dɔŋ ram mi tekɛ background jiɛk. Kua jɛ dɔŋ ram mi la lɛ ni bor. Kua kɛ history ni kɛ mɛ mi wok ŋu dakɛ kɛ mɛn kɛ ti wendɔ. Ba jiw ni gat ko ca wut jɛk. A wuni nyin kɛ jɛ ba ni mɛ ci cuɔŋ. Na gat ci ɣöö juɔc kɛ ni cäŋ ɛ köö ca lo̱k. Nyal ŋa̱c jɛ la thuɔ̱k i̱ bi gua̱a̱th ben köö ba kuën. Mi ci gua̱a̱th ben köö ba kuën a wä ni jɛn kɛ gua̱a̱th ca ŋa̱c kɛ jɛ ba kuën kɛ jɛ. A gat a ca juɔc cäŋ cɛ kɛ mi cɛ ca lɔ̱ŋ ni. A kuɛn kɛ kä a ŋa̱c kɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Kɛ ɣöö run mi tëë mi wi̱i̱ jɛk dhɔr mi run. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bɛ wä riŋ thi̱n nyɔk bi wä luny jɛn kɛ jɛ bɛ ben a problem dun nyɔk. So lam a cua na nhɔkɛ kuɛ cɛ yio̱w cakɛ jɛ kɛ. Lam a ran a nhɔkɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ kɛ ciaŋ tekɛ jɛ. Ɛ nyɔk bɔ cuɔ̱ŋ ɣöö dee cie man nyal. Dee kɛ raan a lɛ riet bɔ dee kɛ raan a jiök i̱ nyaat a jɛn i̱ ci nɛ kam ci nɛ pieth a ca raan ca gua̱a̱m cɛ cop. Tekɛ buk ko̱o̱n nhiamä ko̱ cɛ tek cɛ gɛr a tɛ bɛ jiɛn te ret a wee tet kädu. Ɛn ti dunda. Nɔmɔ ci nuäärä jɛ kɛn a lat ca gat a jakä a bi kɛ raan jiök jɛ nɔɔk a dunda mɔŋ nɛ yɛ. Mi cie ka̱n a tɛ a cie bɛ ka̱n kɛ nɛ cie nhɔk ba ciek du. Ɛn naŋ a du nɔ wä tit dɛ wä tit dɛ gat a mɛ. Run mi tëë mi cie jɛ dee luc ni ɛn kɛ nɛ. So ti ti nɛ kɛ ti dee a jakä ni gat kɛ jɛ dee lɔc dɛ dak a tɛth dee a ŋa̱c ca kueŋ tet kä ram mi bi wä lɛl mi bi wä tit. Ca bi thom ni ɛ baŋ ko ci ram mi yɛ ben kɛ yio̱w. Tha̱a̱ŋ nath bäkɛ thɔm mi kɛ te ci traumatize. Ci wi̱diɛn cɛ jiääk. Thilɛ kukɛ lɛ bi gɔ̱r tɛth lɔc gua̱a̱ ba te lɔc ba wä lɛ bi la̱t kɛ puɔ̱ny gan te tianä. Te kɛn thilɛ mi ŋäc kɛn rɛy tekɛ ba kä kulɛ bi lɛ la nyiŋ pleasure kä. Nɛ mɛ ci mɛ gua̱a̱ ci cuɔ̱ŋ. So ɛ child abuse or sometimes. Ɛ child abuse. Ɛ child abuse mɛ la nuɔrɛ ja lɛl. Ko mi ca raan käm cuɔ̱ndɛ ba cuɔ̱ndɛ ba kɛ bä buɔ̱m kɛ ji̱ ko ca yio̱w jɛ. Ɛ child abuse ci cuɔ̱ŋ nɔmɔ. So nɔmɔ gɔaa dee kɔn a gɛr ci kɔn gat ci kɔn kɛ dee a ɣɔ̱ŋ na ko tekɛ kɛ ŋɔak. A raan la ŋa̱ckɛ ka gat la thopkɛ a ŋa̱ckɛ cuɔ̱ndɛ. Mi cɛ lar cɛ gɔ̱r a ca gɔ̱r. Kä mi cɛ lar cɛ nhɔk. A kua support thin ni mɔ jɛn gua ko kä gaat kɔn ɛ kä ca lɛl nɔ kä ca kam guath ci kɛ bo thin. Ci ran dee nhɔk dee kuɛɛt dee yak gua jiɛk. So ko mi ŋic jɛ riɛm bä rar puɔ̱nydu kä kuɛɛdu cu pek du wa yiek thin. Ŋic ni gua kueŋ kuɛɛdu thin ko run gaat bä pieth thin bi wä ŋot rɔm kɛn riɛm du thin. Ko riɛm dun nɔ mɔ riɛm nyaadu mi wä ni yɛn kɛ mi guur nɔ rɔɔdu kɛ gaat duudu. Kɛn diaal kä kɛ gaat nyaadu kä ti diaal ba wä dap tɔrun. So ŋi̱ny ni gua̱a̱ bi kuɛɛdu bi wä pieth kɛ jɛ. So ni mɛ jɛ la nuɛri a ti dɔ bɛ na tekɛ kuɛɛ mi gua̱a̱ ba dɔm ni maar kɛ kuɛɛ gua̱a̱ ko kuën a maar mi bi te thin lam mi dɔrar. So gua̱a̱ bia maar gua̱a̱ bia dɔp kä ŋäc yɛn bia gat bia kuën rɛy maar mi gua̱a̱ a ca pɛk di kua̱ ca yɔk thin. So ni mɛ jɛ dee ni la dɔ lam nyin gan lam ka luɔth. Yeah, choice ni gat mɔ ka kua respect. Choice ni kɛn ka kua respect. Yeah, like choice ni kɛn buɛ gut kɛn nyal. Nɛ jɛ bia cause choice ni kɛn መከበር አለበት። Ka kua respect. Yeah. So mama da jana cine bin ka jɛ wala topic ka tɔrɔ ni. Yeah. Kuna ira mai ni yako gaat cakɛ dia force kä ko di kɛ ram mi ci di kɛ kuɛn ram mi ci around lɔcdiɛn. So math is mɛn a mɔ kɔn dial